N loon min biit nan be won ti, ti waasinba saa be won ti, galamsey ko galamsey ni, ti mɔŋ ŋaana man di u po na la paar. Bonchann kankan nan binba mɔk be won ti, yada nan bin saan linba tee sergeant nan police. Yaa yoo niŋ la bo be, tant toonn, tant toonn li put taa bonchann. Taa bina taa lin tee wa, ti ji tanni yoonba. Ki ji kpamɔnn ki sɔɔ sɔɔ la pooli, li tu puputi. A nii kur, lin put put put, a taa, lin put put na a taa binni. A taa tanti, blin tu kpaan kpamɔnn me. Ki bol a taa, fanu, fanu, fanu wa. Before fin sik ki taa tanti. Bi ki tee a taa yaa na ki lin taa tanti. So galamsey nba ki tee maŋana, ki tee be won ti, tanti toonn ni. N la bonchann, yaa toonn biɔŋɔnba wa. See ba be yoonba na, sebi, sebi, a la bi taa. Li mɔk niinbɔɔk, a la bi taa binni nan bi nii, li mɔk niinbɔɔk, li tee bon gbagala, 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 gbagala na. Li tee linba tee be won ti, tanti nba ki loo leŋ ne. So, i tumi ki banni biɔŋɔnba, i saa banni bia wuti wuti na. Taa be won ti, taa wuti na, i tumi baan lu wuunu, nan nii wuti na. A la dik na bia na o, faa wuu nii wuti na na, toonn na jek, a nii niŋ tee bon durin ne, ko bon duduran ne. A ki fit ki tee toonn na faa loon biɔŋɔnba. Li ki ŋan na, li putini, li biini. So maa haa pak biɔŋɔnba tee, i kpaan linba tee kpamɔna. I kpaan kpamɔna. I saa yoonba, fin kpan daa kpamɔna li yaba. A baa leŋ fin bol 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 la jii a taa binni. Nan a taa kur. Before fin pir be won ti, socks ki pir taasa wuti na. Ki pir ki tee na nii niŋ. Linba la be won ti, a nii duk na wa. Before ki fin pir, ki pir be won ti nii piti. A lik yaa loon sergeant, ŋaak niŋ likirii be kaa, ko yaa loon prit, ko yaa loon fire service, ko immigration. Likirii kaa ŋan ki a saan galamsey a fan la kpaan likirii. Nan biil a gbanu. A saan yoonba body selection, bi kan jii a ne. Yoo bia si mɔk a bina na ha jaŋ nan be won ti fin bo saa na. Ŋaan faa san na a chak a gbanu na, a bona na, baa gor sɔɔ a gbanu na mɔk yellow. Bi kan jii a ne. So linba tek ki ti bonchann, youth na na. Ki ti u teen be won ti sergeant maŋ. Ko be won ti police, ki kan la na. Body selection nan medicals na, yɔnɔ be yoonba ŋaan maŋ paak ki kan pass. Ki bia jen, a loon fin saan bon nan. Ko a loon fin saan linba tee baatɔɔ doo. N barmii wa paŋ. Bia binba loon teen be won ti sergeant nan bona bona na Ghana na kur. Li ki tee bi yaa mɔk nun ka. A Ghana na kur, 1,300 bi mɔk sida. Bi mɔk HIV positive. According to be won ti, Interior Minister Mubarak. Daa poe ki ŋiran gbat mii mɔŋ. A 1,300 bi mɔk sida. Li tee ne Ghana ki biir. Jasen han fiiru waa min ne. Niib waa min ne saa maŋ na, li ki tee Ghana kur ka. So sida na yabit a. So a tee naasinbik, loon a be won ti a wonn po. Fin nyik pokɔɔntɔɔ nan be won ti pokɔɔnteeb loomm. Mur nan pun ki tee waas jeet ka. Li ki tee jeet ka, a pon bia ki mɔk toon dan ne. Ŋaan saan ji nɔɔ ŋaa bi ki soor a yɔɔt, a fin tee no bia. A yaa tee no be. Yaa bia tee na yoonba na yee bo ki wu be won ti pun wu ti ki wu. A yem loomm be won ti kpere kpere. Kpere kpere maŋ li baa dan yali bonchann. So min nan sebi gbat linba na, li kan maŋ min ŋan balmii nii na. Min ŋan la na bia, mu yaa duk n kpaani nba ki n saa fir jii. Ki kpaan wa paŋ ne na. N kan fir tikir yɔnɔ, yɔnɔ, ki kpaani ni. A mi jii baa paan waa maasin na paak, i mɔŋ saa bann. So fin nba loon na a wonn po. Fin kpaŋ a bi stee. A bann a kɔɔ binbeŋ. A bann a kɔɔ binbeŋ. Ki bann a gbanu dianu. Fanu, fanu. Biɔŋɔnba ki a gbanu. A la laar sia linba tee yar kanbɔŋ. A gbanu li bia ki ŋali. Bol, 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 bol. Bi kan fi yaa bi kun jasa jin kɔɔ police. Ki a gbanu tee be won ti, nan pɔntir gbanu na. Li ki waali.